Ko e fakaholoaga ke matutaki mai e tau pisinisi Niue i Niu Silani ke he motu, kua kitia e holo ki mua e tau fakaohoohoaga he tau tagata pisinisi ke lagomatai e motu ke he tau puhala gahua mo e tau puhala fakaako. Ko e faahi tapu nei ne hohoko mai e matua fifine ko Delia Naepi he Pacific Health Integrated mo e taha hukui he matakau PITIC ke fono mo e falu tau pulotu he motu ke he tau gahua kua matutaki ki ai. Ko e pogipogi ne nai, laulahi e tau fakatutalaaga mo e falu takitaki he fakatufono ke he tau fakaholoaga nei. Ha kua hoko mai foki e matua fifine nei mo e hukui he PITIC he tau kua mole mo e tau pisinisi ke kumikumi ko e heigoa e tau pisinisi mo e tau gahua kua lata ma e motu ke fakalaulahi, po ke lagomatai, po ke fakatū e pisinisi foou. Ti ko e tau nei kua kitia e mahuiga mo e mitaki e tau manako he tau faahi gahua nei ke lagomatai e motu. Amanaki ke fakalaulahi e vala tala nei ke he tau aho i mua.